Platt, platt, papperlapapp. Mensch, wo is de Week bleven? Ik kann mi kaum noch besinnen, wat allens weer. Jo, ik will mal överleggen. Sünnavend, letzten Sünnavend weer Almut hier. Jo, Almut, de Fründin, de ik ok schon över 50 Johr kenn, de weer hier to'n Kaffee drinken. Un an'n Sünndag hebbt wi mal en schönen Spazeergang dörch den Inselpark in Wilhelmsborg maakt. Dat weer bannig schöön, kann ik nur empfehlen. Un denn hebbt wi in'n Wälderhuus, hebbt wi uns Q-Tips köfft, ut Holz un nich ut Plastik. Ja, dat gifft dat ok. Un de sünd goot, de sünd richtig goot. Jo, dat weer jetzt Werbung. Jo, un jo, wat weer noch? Jo, ik kunn arbeiden, ik harr jo en Opdrag, för de Techniker Krankenkass en Werbedreh to maken, un dor weer ik in Sleswig un dat hett mi bannig goot gefullen. Oh, de Holm. An'n leevsten weer ik na Sleswig föhrt un, nee, föhrt, ik weer jo dor. Ja, an'n leevsten weer ik jetzt na Sleswig togen. Un denn so'n lüttet Huus in Holm to hebben, oh, dat weer to un to schöön. Jo, hett mi richtig goot gefullen un de Dreh weer ok bannig, bannig kort un bannig gemütlich. Ik heff de ganze Tiet op 'n Sofa legen un de Swester hett immer neven mi an't Bett seten. Jo, un ik weer man krank, aver mi geiht dat goot. Jo, wat noch? Jo, mi beschäftigt natürlich ok, wie jo all: Corona, Corona, wat maakst du mit uns? Corona, Corona, wat maakst du mit uns? Jo, ik bün ok bannig en beten dörchenanner. Ik bün mit de Terroranschläge vun'n IS, dat hett mi nich so beröhrt. Oder dor heff ik kene Angst vör hatt, dat müch ik mal so seggen. Beröhrt hett mi dat schon, aver ik heff kene Angst dorvör hatt. Aver Corona, dat is mi en beten unheemlich. Jo. Un nu blievt wi ok to Huus morgen, Theater in Bremen is afseggt. Un jo, de Geboortsdag, de 80., vun de Fründins Mudder is ok afseggt. Un nu blievt wi schöön to Huus un maakt mal dat, wat wi schon immer mal maken wullt. Un dor hebbt wi nu bannig veel Tiet för. Un jetzt segg ik eenfach mal Adschüüs un en Sluck Tee.